Kamisa, kamisa jilat kullakanaka, arunt'asiñäni, aski jayp'ukipanay sasina. Jichhüru martes urunkasina, martes, yasta jayp'uxarakïtanwa, k'achat k'achata, niya pusi jayp'upachaxiwa jilat kullakanaka. Thiyapata arunt'atapxta, jichhüru martes urunkasina, kamisaki kullaka Carla, aski jayp'ukipanaya. Walik, walik, jallallt'asiñäni jilata Freddy, arumt'añäni, jichhüruxa martes urunxaraktanwa, taqi chuymampiw arumt'anipxaraksman jichhürunkasina. Jallallakipanay, munat markachirinaka, kutt'anitaw, may kutimp utjawinakamaru, arumt'asiñataki, jan ukasti amuyunakas arst'asiñäni, wakichäwimpi, ukhamata, akaxa lup'iwinaka utjaraki jilata Freddy. Jay ukhamaw, ¿no? Lup'iwinaka, amuyt'äwinaka, jay uka utjaraki, kunatixa sapa jayp'unjamay amuyt'añatakix, ¿no? Ukhama. Janirawa jilatanakas purt'ankiti, aksa tuqir jupanakax jutant'awayapxi, arst'asir kuntix amuyt'apki, lup'ipki, jay uk qhanstayawayapxi. Ukhama. Yaqhipanakasti kuna yatiwinakas utjaraki, kunakampis jutant'awayapxaraki. Jay ukhamaw katuqt'ataski sapa jayp'unkakasina, ¿no? Ukhamaw, sapa jayp'unkasin jilanaka kullakanaka. Khitinakas ukhamata jiwasanakaxa purt'anipxaraktana, masürus mayni kullakitas purt'aniwayiw jilata Freddy, jupaxa qhipharukiwampi. Uka waruqt'atanaka janit utji kullaka Juanita, janit isnay nañapacha wakichäwip tukuyxarukiw purt'aniwayi kullakaxa, mä denuncia uñt'ayañataki, Songo markat jupax purt'anirakitayna. Nayax wali yanqhachataw uñjasiwayta sarakiw kullakitaxa, ñapuniw aka urunakanxa, aka uraqinakata ch'axwawinakaw utji sasin arsuwinakas utjawayarakixa, INRA uksankirinakaxa, uraqinakxa, akax walipiniw tupt'awayxapxisa, jan ukax ukanakaw utjaway, kuti qhipachax autoridades originarias jupanakaxa, kun uraqixampachwa, kun tupayasxapxatayna, ukax janiw askïkiti, mä nayrjapachanakax uraqix mä colectivo, ukhamat colectivo kamsach munirxa walt'at taqini, nayrjapachaxa jakasipxän uñtakïnay, janiya jistanwa, ukax jupan uraqipaw, ukax jupankapiniw, ukhama amtanakax utjkänti, kucha, ukanakawa, wayqhipachanakaxa, yan akax utjaraki sasin jilata Freddy, aruskipt'awayta jumawa. Kunatixa kullaka Carla, ¿no? A ver, aksa tuqitxa qhanist'añäni, nayrapachanakaxa awkinakas sistan, ¿no? Jiwasan nan awkixasa, achachilaxasa. Nayrapachaxa patrón taypina, ¿no? Irnaqapxän jupanakamp chikt'at ukat uraqinakxa, jupanakaruw churawayxapxi, ¿no ve? Jay ukay, ukanxa, papelanipxi jupanakaxa. Janiw sisnat, janiw papelanipkit, kun, janiw jupan uraqipakit, sasin. Jani, jupanakanx papelani, yas mirt'at, jay ukhamaw, ¿no? Tupt'ata. Tupt'ata, ukhama, yas, ukaxa jupankiw, khuyaxa jupankaraki, qawqhas, yas, sañän mä hectárea, pä hectáreachis, chika hectáreachis, taqi ukax, yas, papelanki. Pero jichhürunakan INRA jupanakax mantapxi wasitampi, saneamiento, sasin, ¿no ve? Jay ukaw. Masürus kullaka sutawaytan aksa tuqitxa khaysa, Songo. Provincia Murillo, jay uksa tuqitay Songo, yasta uksa tuqinxa. Aparxapxitu uraqinaka, sasin. Kamisarak uraqinak aparxapxañäni. Dirigentes jupanakax jay ukatakixay utt'atachi, janixa yanapt'añatak, janiw uraqinak aparañatakïkit. Yaqhipanakax ukapi sistanxa, ¿no? Yasta dirigenter mantapxi, yasta kuna cargorus, yasta jupa jach'aycha tukxapxi, ukax janiw askïkiti. Taqi kunasa muyuniw. Mä qhipürun jumaxa, yas, aynachankarakismay. Jay ukxa juma qunqurit killisiskasmaxa. ¿No? Janiw ukax lurañäkit jilat kullakanaka. Aksa tuqir kullakas wali jast'asisapun. Uwixa, wakaxarusa q'al warinumpi siktaraqitutu sasina. Wali llakt'ataw. Jupas arst'awaraki. Ukapi maymaya provincia tuqinakan jilat kullakanaka. Autoridad, jumanakarusa, amt'apxapunïma, jumaxa mä autoridadjamaxa markaru yanapt'añatakiw. Jilat kullakanakar yanapt'añatakiw. Jani jumaxa, jumakipk yanapt'asiñamäkiti. Ni bolsillo phuqantayasiñamäkiti. ¿No? Jay ukaw utji jichhürunakan. Ukatpi sistanxa. Janitix yanapt'kañäni mä qhipürunxa yasta. Jumaxa kipkarakiw jachasmax jilat kullakanaka sasin. Jay ukatwa kullaka Felisa jupaw jutant'awaraki Songo jay uksa tuqit. ¿No? Provincias tuqinakanxa waljaniw ukham uraqitxa juchikipxarak jichhürunakanx kullaka Carla. Provincianakanxa, yaqhipachanakaxa, janiwa aksa tuqitx sumpacha tupt'atax utjkiti, sasin arsuwinakas utjarak, uraqinakatw arusiraktana. Kunatixa, jistanwa, sutir sutir yaqhipanaka uñt'asiwayapxi, jall ukhamampi, ukatxa yaqhipawja comunidades tuqinakanxa, utjaskakiw uka lugar colectivo istanti, comunidadan uraqipaw istancha. Ukat yaqhipachanakax uraqinakax nayrjapachanakax papilanin, uka papilanakasa imata, jichhax ukanakawa kutt'ayañaxi, jaqikiptayañaxi, sañati aka INRA uksa tuqir sumpacha uka papilanakax q'umacht'ayaña, jay ukham. Jichhax ukanakawa, ñamakisa, jaqikiptataskaraki yaqhipa tuqinakan, kawkhantixa INRA uksankirinakax purt'awayapki, jall uksa tuqinakan. Pero akham kasta jan walt'awinakaw yaqhipachax utjarakwa. Pasiri urunakan, jilata Freddy, amtapt'añäni, jiwasax purt'awaytanwa khaysa kawkhantixa Santa Rosa, jall uksa tuqinwa, ñamakisa, mayni kullakax denuncia uñt'awayarakiki, kikiparakikiwa, nayaxa uraqixawa, mayni mallkupax aptayasxatayna, akaxa sasin, uraqixaw sasina, ukat nayaxaniw sumpachaxa, uraq papilanïtpï, ukat janikiw ist'awinakaw utjawayxiti, yaqhipa autoridades, mallkus jupanaka uka amtampiw mantantapxi, ukaw jan askïkit sasinwa, khaysa Illimani uksa tuqit kullakitaxa purt'aniwarakitan, jupaw mä denuncia uksa tuqin ukhamata arst'asiwayaraki, jichhax ukatjamawa aka Federación Departamental de Túpac Katari tuqirus, jall uka Bartolina Sisa tuqirus purt'ant arxatañatak, arxatapxitaspach jupanakach sasin, sasin kullakitampi, jilampi uksa tuqin wal jachaqt'asiwayapxarakin, jupanakarus waraqt'aniwaytan, yaqha wakichäwinakansa ist'ayawaytan, jay ukhama. Jay ukhamanakax utjaskakiw yaqhipawja tuqinakan jilanaka kullakanakan. Mä sayp'uw uñjt'awaytana, mayni kullakita, jilata Freddy, purt'aniwayi, a ver, ist'añan arunakapa, akhamatwa, jilata Freddy, jupax aruskipt'arakina. Jay ukhamata, ya está, jilat kullakanakampis aruskipt'askaraktan, jilat kullakanaka chayp'unkasina, ¿no? Ya está, akankarakiw, mayni kullakampi aruskipt'añäni, jupaxa khaysa provincia Murillo, Zongo, Cuscapa, uksa tuqit purt'aniraki, uksa tuqir wali llakt'at. Ukhamatwa, jilata Freddy, jupar ist'askaraktanampi, aruskipt'asina kullakitampi, kullakitax qhanañcht'awayañapiniwa, jichhaxa ukhamata, akax uraqixaw, sasin nayax uñt'astxay uraqix, ukat uksa tuqir mantantkasinxa, astapiniw nayarux sapxitu, asta kun sarxañamaw sasina, jan ukax kun uywanakaruw yanqhachxaraki, uywanakaruw yanqhachxapxitu, ukanakaw jan askïkit, janikiw ukharus atkt'ita, quejasir saraña, wali llakt'ataw jikxatasta, khitich arxatitas sasina, janikiw ukham kasta, khitinakatix qamasipxaraktan provincianakanxa, qullqix utjkiti justicia tuqir sarañataki, jall ukanakawa, yaqhipachanakaxa, jan askïkiti, ukataw jichhax amayt'awayirista aka pachpa radio tuqita, sasin kullakitax qhanañcht'away. Jilata Freddy, kamsatasa kullakitax, ampi, jumaw aruskipt'awaytax, sutip amt'ayañäni. Jay ukaw, ¿no? Kunatixa kullaka Felisa, jupa sutiniwa, ¿no? Askispa juparu ist'aña, ¿no? Kunati jiwasanakax kunx arusisknaw, yaqhipanaka sapxa k'ari jupanaka arusis sasin. Kipka arunakaw ist'aña askiyaspax, kullaka Carla, jay ukatakiwa maymay jilatanakas aksa tuqiru purt'anipxi, ¿no? Yaqhipanakaxa kipka arumpi arst'away, ah, chiqapuni sasa, sasin, jilat kullakanaka. No, jay ukhamata, ya está, a ver, producción uksankirinaka wakt'asipkaraki, jupanaka, ya está, sum utjanixa, jay ukawa, ya está, qhanstayañäni, kullaka Carla. Ukhama, a ver, jawsäwinaka katuqt'añäni ukanchkama, ukataw anchhita uksa tuqit ist'askarakiñän. Kamisaki, jilatati, kullakacha teléfono taypinkaraki, jumankiwa, arsasinkakim, hermana. Carla y hermano Freddy, buenas tardes. Me llamo Benjamín Bráñez, soy asiduo oyente del programa. Estoy escuchando sobre el problema del saneamiento de tierra. Lamentablemente, este proyecto ha sido elaborado en Estados Unidos y se le entregó a Sánchez de Loz... ah, no, Jaime Paz Zamora. Jaime Paz Zamora no pudo ejecutarlo y a Sánchez de Lozada lo entregó. Y Sánchez de Lozada tampoco, porque estaba en inglés y lo ha hecho traducir. El Evo Morales ya lo ejecutaron. Pero yo quiero decir, hermanos de las 20 provincias, como paceño estoy hablando, las tierras de nuestros tatarabuelos, como se dicen, nosotros venimos de los chulpas, de sus terrenos. ¿Por qué tienen que dar los españoles el terreno? Nada que ver. Había que eso, hacer un proyecto de ley en el Congreso, ahora que mayormente nuestros hermanos aymaras están de diputados, ellos que elaboren para que a fin de que no sea, pues, el terreno, como dice, dotación, sino consolidación. Eso, entonces, cosa que ese proyecto era para que paguen el campesino impuesto, para eso era. Ahora, la cosa que se puede pagar, pero con la consolidación, pero con todos los, digamos, necesidades que se necesitan en las provincias, camino carretero, puentes, agua potable, luz, y se pagaría nomás. Pero si no hay esas condiciones, ¿cómo se va a pagar impuesto? Eso había que solicitarle al Congreso, a los asambleístas, para que elaboren de esa manera, porque la idea es cobrar. En otras provincias, por decir, en Camacho, han cobrado ya por lote, cobraban 100 bolivianos. Ahora, en otras provincias, ¿cuánto cobraron? Porque en los mismos que es mucho más, pero dependiendo del terreno donde es, están pagando como impuesto. Entonces, equivocadamente es eso, pero no hay condiciones, como le digo, agua, luz y camino carretero, es necesario eso. Después todo se puede solucionar, hermana. Eso quería dar la idea, hermanos, a todas las 20 provincias. Muchas gracias, hermana Carla y hermano Freddy. Hasta luego. Waliki, jallallt'atataw, hermano, ukhamata jawsant'aniwayiri, 2832570 tuqiruw jawst'awinakasa katuqt'atasipkarakta ukhamata, amuyt'añatak, yaqhipachanakaw jan walt'awinakwa apaniwayapxaraki INRA uksankirinakaxa, chiqpachans wakisiwa sumpach amuykipt'aña, ist'aña, awki taykanakaru, achachila awichunakasaru, yaqhipachax yaqha amtampis kun achachila awichunakasan uraqinakaparus mantantxapxaraki, akaxa, sañäni, jan wali amtani jilanak kullakanakasa, yaqhip autoridades originarios jupanakas, con el cuestión de que es una autoridad originaria y se aprovechan, sapxi yaqhipanakampi, ukhamatwa ñamakisa saskaraktan, jilata Freddy, jawst'awina katuqt'añan. Jawst'awina katuqt'añan, a ver, jilata, kamisaki, aski jayp'ukipan, arst'asinkakim. Jilata Octavio. Hola. Hola. Kamisaki jilata Octavio Huanca. Akan nayax, akan lupiw wal musphayaskitu, sinti lupirakisa, ukat nayax ukhamaki muspxatatxa. Ukat arst'anit jilata Octavio, janit ist'kismati, juq'araxaraktxaya. Bueno, a ver, kunas parlakipt'asikta makita, uraqitjamaw, ¿no? ¿Hermano? Sí, arst'asinkakim jilata, arst'asinkakim. Bueno, nayax sañ munti akhama. Camponkirinakaxa uraqit wal jachapxi, sintisipxi. Akhama autoridadnakaxa aparañ munxi, ¿no? Pero ukay jupanakana sarawipax aka autoridad jichha gobierno ukanxa. Yaqhar churaña, khitir munis churakini. Entonces, uka kasuna este. Caramba, jupanakas khitirakista. Jisk'a políticot furmt'asipxi, hasta ejércitopawat, policíapawat, hasta ukampix kuns lurañ munxapxakiw. Pero iwaspachpawa campo pampanxa aljantastan. Uka irpirinakaxa, ukhamarak, ukan kulap, ukan wich'inkapa. Gobiernon, politicon wich'inkapa. Janiw khiti arxatiris utjit, ukat ukham awusapxi. Kuna uñch'ukiñapas jisk'a surcofundio, uka mä qawqha surconakaw utjkxa. Jani, no ve. Uñch'ukiñapas Santa Cruz, Beni, Pando. Cha ukaxa, waranq, waranq hectáreanak katuntasitaw uka extranjero jaqinakana. Alambre púa ukampi, jani mä jisk'itas utjkiti vacíoxa. Jaqi palipi uksar sarxañasaw. Uksaruwa chursitanix, rotación sixa, nos va a rotar, no hay. Cha uk Evo Moralesarakiwa saneawax, documento churawax, hermano. Santa Cruzan, Pando, Beni, ukanakan. Jupa churawax. Primero jani documentonipkanti, ukhamakiwa alambre púampi nan akharakiw, nan ukharakiw, ukham katurasipxatan, ukax wali jark'irin, ukhama ukan janiw aliqa ukham ch'usakïkiti, uñjiripaxa pistolani, hasta uka metralletani, caballoni, hasta camionetani, ukhama muyuxa. Sapa maynin, qamirinak apsixa, entonces, churi uñjiriru. Ukan nä esta, aka politiconakax q'alpin tukjañ munaskitu jiwasanakar, mä sañani, mä jisk'a surcofundio, mä pobrecito uksa tuqiru. Pero ukarux arkapxi, ukaw wali jach'a jan wali. Jiwasanakatixa, ankip surcofundioniktans uraqitu jisk'itäkisa, sayt'asnan mayaki, juparux apanaqsnawa, kunapunirakista. Walja jaqipunixa chhijtaychix, walja jaqisnaxa, jupanakaruxa janiw uka lïnaksa kun, wali chhijsnat, mä kun arsupan sasat, ratuki juparux chikutimp apsnax, ukañapaypira, janiw ukhamäkiti akurun, khitis ukham t'aqhawayi, Evo Morales. T'aqhañatakixa, jupax ukxa, Cuba markarupi sarix. Kunjams t'aqhapt, kunjams jumax jefe, rey, mä patronat qamtaxa, presidente uka Francisco ukaru sikt'ix. Fidel Castro sañan, mä primero uka. Akhamaw si, akham akham luratax si. ¿No? Ukat chiqa jumax patronat qamatax. Kunjats patrón satänxa, sataxa, dueñoy tukux mä Bolivia markanxa, ni jiwasanakax dueñoxtantix. Ukaya ukhama t'aqanuqayix. Jumax indiorakita, jumax q'ararakita, jumax kawkha nacionatan kuna, ukham, jupanaka nayra, ukham nayr ilsutan sasin. Janxa uka tiemponstantin. Jupanaka estrategiapaki t'aqañataki patronar tukuñanakapataki. Ukhar kun cuatro poderes del Estado. Hermano, markachirinak. Mayar tukuta. Gobiernokiw apanaq, inamay justicia parlaskañani. Inamay wa legislación uka diputadonakar sañani. Jumax amtañamaw ak, lurañamaw ak, no. Jupanaka mantanipixa, mä qutucht'asisinxa, mä utaru mantixa, jiwayawayi, lunthatsuwayi, q'ipsuwayi, jall uka modeloniwa. Kamsaptas, janiwa socialista 21-äkiti, sino que organizaciones criminales. Kamsansa una criminal, jan wali luriraqinaka, uka kam kutucht'atakiw jupanakax, ukatxa, ukhama mä jaqi pobreruxa, nuwasiyi, uñch'ukisiyi, akax wastat saneañaw usutawa, aka uraqix usutax qullañawa sasin. Larkañjamaw, ¿no, hermano? Entonces, uka kasunxa, kampunkirinaka, controlasipan, dirigentenaka khitimpi iskis. Janiw dirigentexa político kiñapäkiti, ¿no? Irpinaka khitimpi iskis. Chax político hermano, chax alisnukuña uka comunidadat. Ukhamaki quizás inasa jiwasanaka jach'a chuksan, porque sintiw jaqi pobrer jachayapxa akurunaka, jupanak pacharun nuwasi. Kuna llamkhapaña, isk'a, isk'a uraqitunaka llamkhañapas. Apenas casitaski, bueno, jupanaka ukham llamkhapxa. Uka wali jach'a colerayjam, ¿no, hermano Freddy? Muchas gracias, hermanito. Hasta luego. Walik, walik, jilata Octavio, jisa, jupa askinjama amuyt'aniraki jilat kullakanaka, ¿no? Askiwa, lup'iwinakas akhama sistan uraqi taypitan, ¿no? A ver, uraqinaka. Yaqhip tuqinakanxa surcofundio jay ukhamaw jilat kullakanaka. Jay ukatsti, kunjamsa aka INRA mantaway saneamientos, kunjams mirsuyasipacha. Kunati yaqhip tuqinakan isk'a jach'a jay ukhamarakiw jilat kullakanaka. Surcofundio mantaway sasin. A ver, katuqt'añän jawst'awina kullaka Carla. Kamisaki, hermano, hermana, arumt'asiñan jumankiw arst'asinkakima. Kamisaki, khitis teléfono taypinkaraki, amuyt'awinaka katuqt'askaraktana. Jilata, aski jayp'ukipanay, arst'asinkakim. Buenas tardes, hermano Freddy, hermana Carla, y taqi Radio Centro Tardina. Y aka, amuytasipxtan aka saneamiento de tierra, sasallkumpas castellano. Uraqinaka usutächi, sasallkumpat. Uka siwasas saneaña. Bueno, ñawa muchurpasmunakaxa. Y aka, Uno que se escampe. Milenario uga jurante. Kirna ka alabatan, nos como. Torina cambia alabatan, porque. Y wala que historia como te fala. Original de Guadalajara. Acabra sana. Creo que la antes fue yo, pero yo para que está, que la antes se me quedó la joda. Y acá, ahí tiene que pedir su chica, se ve, como Marquina, que ni una cuadra. Otra familia de cada cual que está, se va a dejar un cuarto de nada. Claro, no me conviene estar aquí, si no, cuando, y con la tipo de, esta hora que me ganas, mira, y va a salir un cuarto de nada. El gobierno se va a hacer churrar estas bandas para las con. Ukhamagnäxat wayra jila, y gracias por la invitación, hermano Freddy, hermana Carla. Gracias. Dios mediante, hasta otro día. Gracias, hermano. Muchas gracias, hermano. Jallallt'atata ukhamat jawsant'anawayiri. Amuyt'irinakax ukhamat yatxatt'atanak, wali ch'ikhi amuyuninak yaqhipanak utjapxaraktan, jallallt'atataw, hermano. Walikpin jawsant'anawayt sasin. A ver, jilanak kullakanak, mä juk'amp jaruxa juk'amp jawsant'anak katuqt'askakiñäniwa. Jichhakucha uñt'arakiñäni, masüru kullakitax purt'aniway, wali llakt'asisa, jacht'asisa, ukhamata, jilata Freddy jupampi aruskipt'araki. Jichha jupampi chikancht'asirakiñäni, uraqinakwa aparawayxapxitu sasinwa, ukhamata jupax denuncia uñt'awayaraki. Kullakanakampis aruskipt'askaraktan, kullakanaka chaypun kasina, ¿no? Ya está, kankaraki mayni kullakampi aruskipt'añäni, jupaxa khaysa provincia Murillo, Zongo, Cuscapa, aksa tuqit purt'aniraki, aksa tuqir wali llakt'ata, anchita jupa arst'awarakin. Kullakita Felisa, kamisaki, aski jayp'ukipan. Aski jayp'ukipan, hermano, aka tarde nayax purt'aniwayta aka Radio San Gabrielaru, qhanañcht'asiwayiri kunjamatï t'aqhisiskti comunidadax Cuscap lugarana, provincia Murillo, aka sindicatonaka aparxapxit, nayarux uraqi, aka colectivo uraqiwinakan, tiempo documentonïpt'awkixat, nayax declaratoria herederanït, ukskasupkit, falso sasin, uraq aparxapxit, individual lakirasipxi, icha ukkhat naru q'al ni mayk tari jan tukäwayxapxitut. Icha waka manq'añax pastisa la ukstil lakirt'asxapx jan documentoninakar, jan poseerinakar churapxi, icha ukanakaw naru q'al wakx apsuraqapxit yaqhawjaru, thakir quchumukut jiwaratakix, icha maya jaqusiski, agunisiski, pugri wakawax t'aqisiski, warinum phisktanxapatan, utaru sarxman q'alayku ukan isktanxapx. Chaka khitis uka justicia, uñt'aytas na justicia, maíz, janipinit natak utxas justiciax, inamaykit awkixax sirviwayan, aka patronaru sirvita, y estanchan 60 añon tataxax chhaqtaway, ukkhat nayax mantxa asistxa, discriminapxitu, janiw nayar mantayañ munapkitut listar, janiw, imillawakitaw, jilam amantañ puyir, ukar, sasin jilanakxax, khaysa frontera argentinan qamap, sapakiw jilir puchapkam, estanchan nayax qamast animalitoxampi, chaq jupanakax aka lapasar jutxapx, ch'usakiw anchitas uñjanipxaspa, janiw utxit ni escuela, nax imillawakayat ukax, 80 anaw alumnox, Jichhax ni may ni q'al jutxapx, La Pazarkamak, jichhax purinipxi sapa phaxsi tukuya. Aka warmikirus aka taqwak mirayxatanxa, uraqix aparañaw, alquilasiñaniw, kurwañani uka uywaninakar, sasinaw lakirasipx individual, jichha nataki ni mä hectárea jan utjkit, wawaxarux lo mismo, documentonirakikiw wawaxax. Ni ukaru, mä tiyax utjarakiw Victoria Apazat, ukarux lo mismo, kimsanit anchit yasti jichhax pasir asamblean apsusxapxtan resoluciona, ya, apanukutäxpan, terminantemente, ya, janiw utjañapäkit, firmarapxam, jaqir obligas firmarapxam, resoluciona, más resolucionak apsusipki. Kuns munxapxpachaka dirigentenakax, janiw qamapkit estanchan, jupanakax ni utanïpkis ni kunas, uraq lakirt'asipx, jark'asiñataki, aljasiñataki, aka empresa Covew ukat losa qhanaptan uma apani, ukaw qullq churi, uka qullq uñkatat jupanakax akham nanakar, ni mä un peso nar tukaykitut, aljantasipx uraqi, na imill wawa sapakït, janiw, nax esposow apanukuwaytu, pä yuqitunïtu, narak awk, narak taykaw estudiaswayt wawanak, waka wawanak uñjasis, yap lurasis, jichhax uka envidiat akham lurxapxit, narux apanukxapxit, nuwjapxit, wawaxan fotografianakapas utjiw p'iqis yantat, utat irpsusan nuwjapx sullka yuqaxar. Pero janiti autoridades jupanakax akham sapxa. Kijt'astu, kijt'astu, para carta luqt'as dirigentenakax utjiw. Ni yäqapkitut yatist'asit akham grupo, mä camarilla armasitapxiw. Nipuniw yäqasipkit, ukax q'ipt'atask anchit papelanakas, apsutaw fotos kunjamti nuwapkitu, antisaw mink'axatit, nuwjam, jiwayam uka warmir, aka warmix janiw kunal afiliado ukis kunas, jiwkatayam sasa orden, ukat nuwjitu, Elvira Wankax nuwjitu, uka esposopax violañatak katut, kijt'as nipuni ayt'apkitu, jichhakam papelanakax recepción, jichhax ukat sarxapt kijt'asir fiscaliaru waka wawanak jiwarayxapx, jichhax fiscaliarux k'arisis rayo jiwarayarqaski. Ukham k'arisis aka Vicente Mamanix wali k'ari jaqitay, no, subcentral jaqit aparasambante, nayaw subcentral lurasas. Jichhax ni kuna justicia nanakarux uñacht'ayañaw sapkitut. Nayax juchanistxa, kun multas multapxitpan, arrestorus qunayapxitpan. Kawkir sarpan sasas, sarxpan. Uka Callisayax ni qamkis, ni utanïkis, tatapan mä anti utitapa uti, ukarukiw kachnuqas narux lij, jiwayam, jiwayam sas jaqir yatich, jichhax ukaraki apsutan, hasta mä resolución nayarux sarxpan terminantemente, ya, aquí no tiene pisar. Reunión urut jist'antasinipx uta punks, jan mantayañ munapkitut reunionarus. Cosaspin luraxapxit, kawkhankpacha justiciax. Autoridades, sistan aka policía taypirus janiti yatiykta. Yatiyastwa, ya, jichhax uk comandoruw churanix. Kuna ordenampis jutpach ukanak aptirsa. Jutiw policiaxa aptawayiw waka wawanakax jiwaratanaka kunjams t'aqisist, q'al ukanakampiw presentapta fiscaliar, jichha ukarux jani atendiyañ, somos indígena originaria, jichha indígena originariaptxa, ukas janit leypas utjpachas, uñacht'apxitaspay leypx, justiciax utjañapay uksa tuquts, jichhax nayax yatiraktwa, vacío jichhax estanciax, kuna indígena originaria sapxis sarak, jaqix qamañapaw estancian, siw ukatakiw, la tierra es para quien trabaje, para quien vive, sarakisa, jichhax janiw ukax utjkiti, hermano, anchita saraspa kuna prensas uñjanpana, janiw na aka edad de 67 años, janiw na k'ariskirist kunsa, k'arixa cortas pies tiene, sischi, ukat na janiw, verdad ak parlax aka edadakama, uñjt'anpan lugar, sis, nayax mä prensas sarpana, recién nanarux creyapxitanix sis, ch'usapachapiniw ukan. Hasta kunas chhaqhaki, waksa aparxit, uñch'ukirit, lunthatxit aka pillunakax. Jichha kijt'asta nada aytkit, antes arxatiw lunthatats, asesinots, autoridad. Kunatix anchita autoridades originarios jupanakax janiya sastaw anchita urasanxa, jichhaxa justicia ordinaria jay ukaru sarañaraki kunatix. Jupaxa jawillt'atañapaw, jawst'atañapaw, a ver, kunats ukham yanqachi, taqi ukanakxa kullaka, ¿ya? Sí, hermano, uk mayt naya justiciax, aka fiscalía departamentalankiw nayan casoxax waka jiwaraytanakapat, jichha ukarux saratana aka subcentral Vicente Mamani, ya está arreglado, nada que tiene que ver. Nosotros somos justicia indígena. Aquí ordinaria no tiene que ver. Ukham sasaw sanitan, jichhax jupax fiscalax ist'awayiwa, aka Freddy Cadena satata, ¿no? Aka edificio Batallón Colorado atienditan tercer piso. Ukar inapiniw jichhakam sart, kunapachatas aka jayaxiw, niw atiendkitut, narcotráficoruk atiendt, janiw aka waka jiwaytanaka atiendt, ukhamak nar sisqit, yuqama jutañaps, yuqaxast, ukarak awk, ukarak sullka jilapar estudiasiski. Ukat sariw trabajasiri, nayax taykapat, kunjat sayt'irïchun iris, nayax jut uka papelanak exigt'asir sis. Jani ist'añ munkit, jichha anchita ukat jutaskt, fiscalía jutaskt, hermano. Justicia nax mayt, hermano. Justicia utjpan sisxapxitpan. Waka wawanakarus jan jiwayapxpant ukham maltratapxpachax. Liwnuqta fotonakas apsutaskiw. Agonisis umas luqtañ. Ya, hermano. Walik, walik, akarun jutakïta kullak. Juta, hermano, juta. Jani, uk sistas jichhax ampliadonakansa, ukanakarus kijt'asi, sist ukat suyt'akim kijastaxa uk atenditam si, ni jichhakam aka fiscalías kunas ist'irit, inaraxa, jutam, maya semana jutam, uka jutam, hermano, uka jut, jichhakam 2016 jichhakam inaraxa ni atendipkitut, jaqix hasta ukarukam puriniski nayjamax, uraqapa. Qawqhanis ukhama, uraqi, qawqhanirus aparaptan, juma saparukichä. Kimsaniru anchitax, kimsaniru q'alachax, apanukxapxitu uraqit reclamt'asipt INRAru presentapta. Kunka ukanakar presentanipxan ya, paralizapxitan, kunka saneamiento. Khitis jupanakax ya, apanukuñänku kimsanx. Sasaw anchit yaticht'asis apanukusipkitux. Walik, pero jani ukhama khiti jilat kullakanakunati, kamachinakax jay ukatakiw utji, jichhaxa kanxa yasistan wa, kasistan justicia ordinaria, jay ukaru sarañap. Justicia comunitaria, sistan ukanakax jan yäqawinaka utjchix yasta. Ukatakiw autoridades utjarak jilat kullakanaka. Jumas mä dirigentekasma akham yanqhachäwinakampixa, yasta juchamx uñt'asirakisma mä qhipürun jilat kullakaw jan yanqhachaña. Waliki kullaka purt'aniwaytaxa, yuspart'atata. Ya, gracias, hermano. Y qhipürux purt'aniskaw, jichha kunjama justiciax INRAwanipun kasxapxitut, hermano. Inamayaki uka taqiniw mantas oficina alwat las 8t nax suyant. Ukhanipiniw jaqix mantaraw jichhax. Brigadan utjit, brigadan utjit, ukhamakchax pasayaskit. Ukan, uka doctoranakaw si, ukanakar papelanakax katuw q'al present nayax títulos, tataxankirsa, declaratoria herederos, presentataw nanx waka jiwaraytanakam pach q'al nuwapxit kun. Janikiw yäqaskit, kamachatapunich INRAx yaticht'asxapch, dirigentenakjam sanchxakitunar, hermano, ukch'itat maywayt justicia nayax, hermano. Ya. Wali, jay ukhamata kullaka Felisa, jupampi aruskipt'awaytan jilat kullakanaka. A ver, kullaka Carla, jumarak sarantayxam. Ukhamatwa jilanak kullakanaka, y jilata Freddy, aruskipt'anaway kullaka Felisa jupampi. Comunidad Cuscapa uksa tuqitat sarakiwa, khaysa Songo uksa tuqinwa, uka jan walt'awinakax utjawayarakitayna. Jichhaxa, kawkharus kijasiñax wakisxaspan saraktanampi, justicia taypinxa, khitinakatix qullqinïkixa, ukanakaki atipxapxarakix. Jan qullqinïktanxa, jiwaspachakis kunas justiciamp phataysan jay ukhamaki hasta juchanchayasxaraktan, ukaw jan askïkarakit jilata Freddy, llakisiñjamaya qhipachaxa. Llakisiñjamaw kullaka Carla, ¿no? Awispacha saskayasma jumarusa. Akhama warmi sapar, ¿no? Saparst'ata sistan asiyasta, ukharuxa yaqhita. Autoridades. Akhama warmi saparst'atanakarux kullaka Carla, y hasta awis autoridades jupanakasa, jay ukampi, ¿no? Jan wali arunakamp arxayxapxi, kuns aparxapxi, jay ukhamaraki. A ver, markachirinaka jumanaka kamst'apxarakisma, 2832570, uka jakhunakaru jawst'asina, yasta amuyt'awayañäni kullaka Carla. Jilata Santiago, kamisaki jumankiw arst'asinkakima. Kullaka Carla, jilata Freddy, arunt'apxäma, chawrasansti provincia Pacajes, comunidad Chapinaqa, ukata jawst'asinkta. Uka kullakawa arst'awayi, ukaru arxatañ munta. Ukhampiniwa aka pata markanakanxa, janiwa uka provincianakjamakit, taqi chiqanjam ukhama, jilanakaru, jiliri jilanakaru kullakanakaruxa alispayxañak munapxix. Leyinx siwa, janiw presidente de la nación ukasa kunxtaykaspat, porque son tierras originarias. Ukanakwa jani yatisa lurapxi, mayt'asipxi, uñisipxi, ukhamawa ukanakaxa janiw walïkiti, ukat aka autoridad de la justicia originaria, ukanakasa janiw wali, janiraki ist'apkiti, ukhampiniwa taqi chiqansa awsapxi. Jupanakaxa alquilxañän sapxi, alquilanax janiw apkiti, no se puede prestar la tierra ni alquilarse, ukham siwa. Bueno, ukanaka wali suma uyarit'apxañapawa. Arxatirinakaxa uka taqinakarakisa yaqha países sisna uka. Inaki arxatapxaxa, waynanakasa, un grupo de abogados, ukham arxatapxa. Ukhamanakay arxatapxañäni, aka jiliri jilanakaru, kullakanakaru, chiqpacha uywachapxi, yapuchapxi ukhama. Ukhama awasirinakax purintaxa, aka ciudadata. Jani yapuchkisa, ni uywachkisa. Awasirikipi purintapxax, ukanakawa jani wali t'ayistuti. Jani ukhama awasapxañäniti, amuyt'asxapxañäniya. Sumana jakasipxañäni. Ukawa wali, uka sawiristaycha. Aka ichayt'una. Walik jallallt'ataw sañäni, hermano Santiago, jupaw jawsant'aniway, khaysa provincia Pacajes uksa tuqita. Ñä qhipawja tuqinakanxa, ukhamaw jan walt'awinakax mäkiparaki, munat markachirinaka, kunapachatix aka INRA uksankirinakax mä saneamiento uka mantapkarak ukhaxa, ukatapï jichhaxa jupanakasa sawayapxaraki, sasina, khitinakatix kun jiskxatasiñ munapta ukhaxa, sarantapxamay aka oficinas de INRA uksa tuqir, jay ukhamat waqhanañchapxampi, wakisiw uksa tuqinakat jiskxatasiña, ukatxa kunapachatix INRA ukhax purt'anipkaraki ukhaxa, wakisirakiw jilanaka kullakanaka sapxañanakasa, akaxa, kawkhatasa, kawkhatas uraqixa. Papelanïstaxa mucho mejor sapxi jupanakampi, ukhamata, y jupanakaru uñist'ayañataki, yaqhipachanakaxam jan walt'äwinak utji, u jan utjaskañapatak jay ukhamaw ukat, yaqhipachanakasti autoridades originarias, mallkus jupanakasa, wal wali lup'isa aksa tuqitxa lurapxañanakaparakiwa. Ukhamat uraq aparäwinakas utji, sutinakaparus aptayasxapxaraki, ukanakax janikiw waskïkiti, munat markachirinaka, jilanakar jachayaña, ch'aman qarita kullakanakarus jachayaña, jall ukanakax, yaqhipachanakax uraq ch'axwaraktanpï kunas uraqita, uraq q'ipt'atas jiwksna, jay ukhamaraki ch'axwaraktanas, uraq ukhat akhat pallthapiskaktan ukanakax, janirakiw waskïkit jilanak kullakanak aparañas, jall ukhamatstanwa. Jilata Freddy, ukhamatwa wakichäwimp sarant'askaraktana, qhipürunakax juk'ampi aruskipt'askakiñäni aksan tuqinakata, jawst'äwinas katuqt'askañäni, pero aksankapxiw jilanak kullakanakaw aruskipt'añampi purt'anipxaraki. Jay ukhama kullaka Carla, jilat kullakanaka, jay ukay, ¿no? Jichhürunakan jay ukaw, ¿no? Uraqxata juchikiña, ¿no? Provincia tuqinakan jay uka, autoridades jupanakasa, jay ukhamaw yasta jilaqata, sistanaya, secretario generales, mallku jupanakas makat'apxi, yasta autoridad kankañampixa, ukham uraq aparampiw jupanakas sarant'apxi. Yaqhipa tuqinakan, ¿no? Yaqhipanaka, jilpachanakax. Ukhama kawarkit, ¿no? A ver, kankarakiwa jilata Abraham Pati, jupaxa alcalde khaysa provincia Pacajes, Calacoto markatarakiwa. Kamisaki jilata Abraham, askip'ukipan. Walikiwa, kullaka Carla, hermano. Jilata, nayraqat arunt'awañ muntwa aka Radio San Gabriel, sarantayapta, jumanakar wali jallayt'atapta. Ukhamäkipanxa arunt'awañ munaraktwa, khaysa provincia Pacajes, kimsaqallqu municipios, kimsaqallqu alcaldes, ukhamaw nanakaxa sarnaqasipta, ukhamäkipanxa, mä invitaciona past'ayiru jutawayta, ukhamasa Radio San Gabriel invit'atarakiwa. Jurpuru jueves 25, ukuruwa, inauguración del puente Titiri. Ukaw amt'ata, kullaka Carla, nayaxa arunt'awañ muntwa taqpacha marka Calacoto, pä marka utjapxitu, marka Calacoto, marka Ulloma, hermano Eli, marka mallku de Calacoto akankaskarakiw, marka mallku de Ulloma, jupasa Rolando Sánchez, jupasa arunt'ataraki, jupasa invit'atarakiw, ¿no? Entonces, ukhamakipanxa taqi marka Calacoto, aka sirinakarwa, anchit urasana, jutantapan sasawa, jinchuñt'awayataskani, marka mallkuxa saskarakiniw, ¿no? Jueves 10 de la mañana uka urasatakiwa amt'ata aka inauguración del puente Titiri, mä jach'a chakaw utjapxitu. Mara, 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 hasta uka jilatanakaxa sarantapxaraki, jichhaxa jikikiptata puentex, ¿no? Entonces, jichhaxa machaq puente inaugurt'atani, jueves uru, hermano gobernador Santos Quispe jupawa purintaskarakini, hermanos asambleístas, hermanos diputados, jupanas invit'ataraki, hermanos alcaldes de los ocho municipios, autoridades originarias, invit'ataskarak, ¿no? Walik señor, ukhama jilata honorable alcalde municipal del municipio de Calacoto, ukhama jilata Freddy, inauguración ukampiwa wali amtata suyata aka puente ukaw inaugurt'asiwaxarakini, aka puente Titiri satarakiw siwa. Ukhamaraki arunt'añäni, katuqt'añäni hermano Germán. Kamisak hermano. Hermana, walikiwa, mä jallalla, hermana de San Gabriel, aka purt'anisipkta aka marka municipio Calacoto, wal yuspagart'apxsma jumanakar hermanos de San Gabriel, katuqt'apxista aka municipio Calacoto, nanakax jutantasipkta kunjama motivompi aka, ¿no? Participt'añataki aka 25 de mayo, apasini mä inauguración del puente Titiri, marka Calacoto, municipio Calacoto, aka puentex wali t'aqhisita nanakax suyatan, wal añurapta nanakax hasta marat, marat jamawayasta, mä k'an recolectas, mä qullqisitunak thapt'asa, thapt'asa mak, yasta tukt'ayataw jichhax, yasta hermano, tukt'ayatawa, entonces como jamawayasta inaugurt'asxapxächix autoridad política, hermano, autoridad hermano alcalde, coordinataski, hermanos autoridades, concejales, ukhamaraki autoridades políticas, hermano gobernador, hermano Santos Quispe, jupax purt'aniskaniw inauguracionar, ukhamaraki hermanos diputados, jupanakax purt'anisipkarakini, asambleístas, jupanakax invitataski, jupanakax purt'anisipkani, hermanos del Tupac Katari, hermano ejecutivo provincial, ukham purt'aniskani, hermanas Bartolinas, taqin las organizaciones, hermanos purt'anisipkani, invitataskiwa, jupanakaru mä purt'anipxañapataki, mä suma apasiñataki, ukuru compart'awañataki, mä siquiera la inauguración de nuestro puente Titiri. Ukhamaraki los autores originarios de los 11 ayllus, nax arunt'awarakis, ¿no? Como marka mallku de Calacoto, mä jallalla, ukhamaraki hasta colega jar arunt'awarakis de marka Ulloma, ¿no? Hermano Rolando Sánchez, mä jallalla, nayraqatas sartaskakiñäni, mä chiqañt'añataki, hermano, jallalla, hermano. Jallallakipan, kullaka Venancia Cruz, jupaxa Junta de vecinos, ay, uksatuqtarakiw. Kamisaki, kullaka Venancia, ist'awiñäni. Bueno, está bien, hermano periodista, tengan muy buenas tardes, ¿no? Es cierto, hermanos, aquí estamos para, hermanos, como junta de vecinos, decir a los vecinos, tienen que estar presentes, porque realmente, como ya han dicho mi autoridad, eso ha sido un sueño esperado harto, mucho tiempo ese puente. Entonces, realmente, yo creo que se ha hecho una realidad para todos, ¿no? Entonces, todos debemos asistir el día jueves para las 10 la inauguración, donde también estarán nuestras autoridades de gobierno central. Hermano, eso es lo que les puedo decir a los vecinos que estén presentes, hermanos. Waliki vecinos, jumanakasa markachirinaka sarant'awayapxam jueves, sistan una 25 urunakakipana, ¿no? Jay ukuru es, kunapacharus qallant'añäni, honorable alcalde. Walikiwa, wali kusisitapxaw, ¿no? Tunka uras arumiyjatakiwa wakicht'ata programa, jilata Santos Quispe jupax puntual purt'an jichhürus anchitana, jichhürwa mä tramo inauguraciway Calamarca Hito 15, municipio jam pasaraki uka asfaltado pasana, ¿no? Entonces, Tumarapi, jall ukat anchita uksat purt'aniwasta, apurapini purt'an, kullakit qhipt'ant niyapin. Jump'is ch'aqt'asisa. Jump'is ch'aqt'asisa, pues, jalantan, hermanos, ¿no? Satuqiwa thakix tukt'ayta jitan. Janina, primer tramo jichha lurasta. Primer tramo, Tumarapkam lurata jichha. Ukhama, entonces, inaugurt'atawaxay. Jichha jichhüru inaugurta. Ukhamaxa, entonces, nanakas ukhamaraki jichha kusisipxa, ukat llusq'atakis lurataskarakini. Jichha niya jichhüru apertura de sobre, ukas utjawi jichhüru. Entonces, ya está, niya llusq'atakis Calacotor purirakini. Inachay, tata gobernador jilata Freddy siw, apanipxam proyectonaka, nayax kun jaysaskakiw, apaskakiñänicha. Phuqaski, phuqaski. K'achat, k'achat, niyas phuqaskani. Ukhamaki kullaka, waliki, ¿no? Jilata Abraham, walikpin purt'anawayta, hermano, purt'asinkakita uka wakichäwiru, yaqha wakichäwinakar, ukhamat arst'añataki, kunjamtanakampis sarant'ata municipioxa, escuchar siempre las necesidades de la población, kunas munasi ukaxa, markachirinakar sasin, hermano Abraham. Ya, walikiw, yuspin yuspagar kullaka, qhipürux visitaskapxaraki, kullaka. Waliki, jallallakipan sañäni ukhama jilata Freddy. Waliki, jallallakipanaya alcalde Abraham Pati, khaysa Calacoto markat, ukakipkaraki Germán Beltrán, jupaxa Baltasar, marka mayku, jay ukhamaraki akankaskaraki, pero sullispart'awiñani, kullakita Venancia Cruz, jupaxa, ya, junta de vecinos, jay uksa tuqinkaraki, ¿no? Ukhama. Ukhamawa jilat kullakanaka, ya está, chikacht'asiwaytan jichhayp'un, ya está. Arumantixa miércoles uruxarakiniwa, jilat kullakanaka, sarant'awaxañän kullaka Carla, pachaxarakini. Sarant'awaxañän, taqi chuymampiw jallalla sapxaraksman ist'apxatanakamat. Nanakampisti, jikisinkama. Jikisinkamapan jilat kullakanaka. Gracias, hermano. Sí, pues, sí, sí. Walja arunakaru thantira, ya está, macha para que esté. Sí, pues. Mañana visita apxam. Sí, sí. Bueno. Al alcanzar. Ya, hermano. Allá, ya, hermano. Listo, hermana. Muchas gracias, hermano. Hasta la próxima. Ya, ya, listo, hermano.